Ynne ka sngi kiwa yahkhmat ka dorbar ki waheh kur Ri Jaintia wa kynthup ya u President u Khroo L Pariat, u Vice President u D Donstan Khonglah, u General Secretary u Krimlin Bareh, ki Assistant General Secretary wa kynthup u Jasper Bareh, u Heimonmi Tyngkan, u Public Secretary u Stanbaimi Sari wa kiwi, da lai li pynkynmoo biang ki ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council, heiyatoh i dawa wow tipmit smat noh da ka aiñ ka council ya ki kur waphær waphær, kamjooh ki waheh kur, ki dorbar kur wa em hapoh u pud u ang ka Jaintia Hills Autonomous District Council, najrong wow e bor leh ya ki waheh kur, yow pyntikna ki yei chim kur chim jait ya kiwa pan Scheduled Tribe, khamtam kiwa toh na i jait i kynja ka bei. Heijooh i por kyntu kiwa toh u booh ryntih leh ha ka kot aiñ yong ka council ya waroh ki jait kur, ki dorbar kur. Kini kiwa yahkhmat ka dorbar ki waheh kur Ri Jaintia, da kyntu ki leh ya ka Executive Committee ka Jaintia Hills Autonomous District Council, wa hadien wa da monjur, wow sñiawbha ki u pyntip cha ka yung krehkaam u Deputy Commissioner ka East wa ka West Jaintia Hills District, khnang yow man iwa suk iwa bait i rukom krehkaam ka sorkar, neibynta u e Scheduled Tribe certificate cha kiwa toh hok u yoh. Da kyrpad kiwa katwa ye wa lah hapoh chi bnai toh u pynmih noh i pynbna namo ka notification, na i tipmit dei wow khut ya waroh ki kur hapoh Ri-loom Jaintia u wan register noh ki ya ki kur yong ki. Wei ki wym pu em dorbar kur seiñ kur leh u sdang noh ki wow jied ya ki waheh kur yong ki. Neitæ ong ki leh wa toh u pynduh noh ya i kyntien Synteng kam kawi na ki jait bru, u pynduh leh ya ki Kuki, Zo, kiwi ki jait bru wym toh na Meghalaya kiwa em pyrtuid ha ka ST order 1950. Deiwa pynrap leh wa ki jait bru Kuki Zo, ym em ki ha ka Jaintia, lait noh ki jait bru Biate wa em ha Saipung wa da tipmit hi da ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ynne ka sngi neiliang yong i ka dorbar ki waheh kur Ri Jaintia, chirup wa ki nongkitkaam, nadooh ma Donstan, ma Jasper, ma Heimonmi, na kiwi tawan ki waheh kur, executive members, da wan i ynne heini wow lai yachem wa ka Secretary yong ka Executive Committee JHADC. Heijooh i por yow yaklam ya u ma Lasky Rymbai, u ma Deputy Chief Executive Member. Heiyatoh wan pynkynmoo iwa ka rai yong ka dorbar ki waheh kur wa da man ya da dep wow tipmit noh ka council ya ki kur, neitæ wow e bor ya ki, tipmit ya ki waheh kur, ki dorbar kur, yow issue Scheduled Tribe, neibynta kiwa toh hok u yoh, khamtam kiwa na ka jait yong ka bei. Halor kani wan i ynne wow li ong ya u CEM yong ka JHADC, wa katwa ye lah, hapoh kani chi bnai, hapoh chi bnai neini toh u pynmih noh ki ya ka notification, ne ka jingpyntipmit, yow khut noh ki ya waroh ki kur kiwa em hapoh Jaintia, yow wan register noh ki ya ka kur ki yong ki. Neitæ wow pynkrehkaam ya kini ki jingkyrpad ki yong i, neibynta ka Scheduled Tribe, tipmit ya ki waheh kur, ki dorbar kur, neitæ wan wow pynduh noh i kyntien ne ka jait bru Synteng, na ka ST order 1950. Tæ heijooh i por leh yow pynduh noh ya kitæ ki jait bru kam ki Kuki, ki Zo, ki Hmar, ki wym toh ki jait bru wa em hapoh Meghalaya, khamtam ha Jaintia. Tæ halor kani ka jingyachem ynne, yaklam i, da khana i neiliang Deputy Secretary, heijooh i por neiliang yong u ma Lasky Rymbai, wa toh u pait ya kani ka kaam, wa ong kiwa i pyn myntu ne mynstep, hadien da yoh yaklam u pynmih noh ki ya ka notification. Katæ ka notification kawa wow khut ya waroh ki kur kiwa em ha Jaintia, yow wan li pyntipmit noh cha kani ka council. Tæ nalor itæ leh, ki wym em ki dorbar kur ne ki seiñ kur, tæ yow chna noh ki, yow em ki nongkitkaam, nadooh u President, ki Vice President, ki General Secretary, Assistant Secretary. Tæ ya kani katkam wa yaklam ynne da ong ki u e por ki ar bnai donhi ya waroh ki kur kiwa em ha Jaintia, ki yow pynpsiah ki pyrtuid cha ka council. Tæ halor kani neiliang yong i man i ko sñiawsuk ki yaklam yakhana. Tangwa katæ leh, yooluti ya kamwa yaklam iwa u Deputy CEM, wa pyn myntu mynstep toh u yoh i ka kani ka notification. Tæ lada leh siat ki, lada mih siat ko, da man ko ka jingsdang yong i wow tipmit noh ya ki kur, katkam wa da yaklam da yakhana i lyngba ka dorbar ki waheh kur, i angnood yong ki waheh yong ki kur ki waphær waphær wa em ha Jaintia. Tæ katæ toh ka jingkyrmen ki yong i. Tæ lada ye u leh ya kani waroh, yooluti wa ki kur ki jait kiwa em ha Jaintia, yow chngaiñ ki, khamtam wa katni ki sngi da yoo iwa em ki mynder, ki wan na Myanmar, na wan na Bangladesh, na wan na Assam, ki wan li kam ya ki kur ki jait ki yong i. Kamwa da chem, kamwa da tip i, em kiwa em ki kur Thakur næ. Manda poi chi i cha ki Jaintia da ong ki ki Thabah næ. Ka la dem ki kur, ki kur Nepali kiwa man Sunar næ, poi heini ong ki ki Suna næ. Ya kini yow ye noh pynduh pyndam noh lut waroh. Tæ katæ toh ka jingyaklam yakhana ki yong i. Tæ kyrmen bha iwa ha kini ki sngi, ne ka mynstep wa yoh noh i ka katæ ka notification. Tæ ka jingkyntu kyrpad i waroh ki waheh yong ki kur kiwa em ha Jaintia, ne ki kur kiwa mih na Jaintia ki em cha Khasi leh, yow wan chim ka kani ka jingpyntip. Wow smat phi pynkhreh ya ki kur ki yong phi. E da ka jingthoh, lyngba ka dorbar ki waheh kur, la hoi wan li e chapoh cha kani ka office, khamtam cha ka Secretary yong EC, ya ki kur kiwa toh u tipmit. Wym kwah iwa hadien wa da kut katæ ka ar bnai kiwa e por na ka council, yow em man kiwa ong iwa em psiah. Tæ hei chem yong i kini ki ar bnai toh ki em kam tam. Tæ katæ da ni. Tæ yooluti wa u CEM yong i u da yaleh chitom halor kani chirup u Deputy CEM. Kiwa da dooh thiah siat ki. Tæ kyrmen iwa waroh ki MDC wa ha kani ka kynti, ym hoi de u chim sting bha ka kaam wow man kam ki snem mynchwa. Wa toh tip iwa ka KHADC ka da dep ko i kamram ka du chibet por i na kreh. Tæ kyrmen i waroh ki MDC, waroh ki officers yong ka JHADC, ki waheh kur, ki waheh chnong, u chim khia kani ka kaam, toh da man ko kaam yap kaam im ki yong i. Tæ katæ donhi, tæ yooluti ka jingbha kawa bha tam u yoh ya kini ki sngi.